Dek, dek. Dek, tunggu. Ini situ kan dek, materi. Tahu ke, tahu ke tanda tangan. Apa, Sob, apa? Sob, apa?